Aduh, hari ini kadada mangsa nah. Mana tahu telah pagi banar sudah. Aduh, kadada mangsa hari ini. Mangsa nih. Eh, eh. Sini nyawa. Kenapa, Mang? Iya, sini nyawa. Sini. Misalnya ulun kada ka situ, Bang, apa tadi? Nah, apalah yang tadi handak unda gawi? Kada ingat lagi unda nah. Kena pang nda pikirakan pang dulu, Bang. Amun kaitu, pian pikirakan aja dulu napa nang handak pian gawi tadi. Ulun lapar banar parut sudah nah. Ulun bulik dulu, Bang lah. Eh, hadang, hadang. Tapi nyawa kena bubulik pulang lah ke sini. Iya, kena ulun bubulik pulang ke sini. Nda tahu umah nyawa, awas nyawa kada bulik. Umah nyawa di sini lo. Heeh, rumah ulun di situ. Nah, awas nyawa kada bubulik. Ja bulik ja nyawa setumat. Napa yu yang tadi unda pikirakan tu? Kada ingat lagi unda gawi yu. Kada ingat lagi nda nyuruh ke sini. Nda browsing pang lah. Google. Google, ulun tadi handak baapa? Sama aku gen kada ingat jua, loco lalu. Kada ingat jua. Napa yu unda pikirakan tadi lah, kada ingat lagi unda nyuruh inya ke sini, ke sini. Dan aku di Google kada tahu jua. Ayam ni pang tahu kayo napa yang unda gawi. Sudah jua kah pian pikirakan yang tadi? Nya sudah, udah makan. Sudah makan. Iya, unda kada ingat lagi tadi handak baapa yu. Coba pang nya ke situ pulang baasa nah. Baasa, baasa. Eh, sini nyawa. Nah, nda hanya keingatan, nda handak membegal nyawa tadi lawan handak minta duit. Minta duit pang. Pian ngini handak membegal kah handak minta duit? Amun handak membegal, begal ja ulun. Ulun kada melawan jua. Kenapa jadi kaitu? Amun ulun yang melawan, kena ulun yang ditangkap polisi. Ditahan seumur hidup kena ulun. Loconya lah kaitu. Mana ulun masih kuliah, kawin balum. Pacar ada pang bisi 14 ikung. Kasian kena pacar ulun mun ulun ditahan. Anehnya pang hukumnya jadi kaitu wahini. Nah, kaitu pang hukum wahini, kada karuan tampuh. Nang bujur disalahakan, nang salah dibujurakan. Cakep. Mun kaitu nda koler ai membegal nyawa, kasian nyawa kena masuk penjara. Nda minta duit aja gin nah. Nyawa ada duit kada? Minta duit pang. Nah, ulun duit kadada lagi, Bang ai. Ulun sudah nukar makan tadi. Hah, napa jadi habis? Maka nyawa makannya di rumah. Iya, Bang ai, ulun makannya di rumah, nukar nasinya di luar. Ulun di sini mengkos haja, Bang ai. Hah? Mengkos? Makanya kuliah di Banjarbaru, kenapa nyawa mengkos di BI? Jauhnya pang. Soalnya di sini nyaman, Bang ai. Bersih, indah, iman, dan harmonis. Disingkat BI, Bang ai. Oh, jadi nyawa kada sing duitan lagi lah. Iya, Bang ai, duit ulun habis lalu nah, mana ulun kuliah masuk malam pulang ini. Miskin banar eh. Iya, bingung lalu ulun nah. Nyawa jurusan apa gang kuliah? Ulun jurusan kebidanan, Bang ai. Oh, kebidanan kah nyawa? Iya. Oh, ngini salah satu aset bangsat ngini nyawa ngini. Tepakai nya kena gasan menatak anu tali pusat anu anak sapi. Nah, nda jua keputingannya membantu nyawa nah, nah, nah. Duit 50.000 ambil nah. Kenapa pulang, Bang? Gasan nyawa besangu, kada apa-apa. Ikhlas aja kah pian? Ikhlas. Tambahi lagi, Mang. Tambahi akan, nyamannya sudah dijulung 50.000 handak tambahi akan. Sana nyawa sudah, boleh nyawa sana. Ayo, terima kasih, Mang lah. Eh, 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 ingatakan, mun ada begal jangan dilawan. Inggih, Mang ai. Kena nyawa masuk penjara. Aneh banar lah wahini. Sorang membela diri dari tindak kejahatan, maka sorang yang ditangkap. Hukum macam apa ini? Iya, nda bingung. Nda handak jadi begal kah? Atau handak jadi mahasiswa kebidanan yu? Nah, bunga. Mahasiswa kebidanan tadi membegal unda 50.000. Bangsat ja, weh.